Alofa atu kāiga, mālō faʻi la koutou kātaki i lenei aso. Ko ailanei e tou fakatasi ai mo le tagata lenei, ko Galutauava Atelea. Fetuʻu 15 le maʻuli o le tagata lenei i le gā motu ko Tuvalu, ti ku toe liliu mai ki Futuna nei. Tagata lenei ka aga muʻa fakasāsā atu ki koutou a se fasigā kava na fakaaogaʻi e latou i le motu lenā ko Tuvalu e igoa ko le kao. Atelea, e fakamālō atu, mālō faʻi lau kātaki. Mālō Apolo lau kātaki lenei aso foki, felāʻaki mo se taina gāoi oʻou, mālō le kātaki lenei aso mo le lava mai foki lenei aso. Atelea, uluaki, ko lenei ia le kava e igoa ko le kao mei lenei motu ko Tuvalu la, ko le kava la e feʻaki? Ko le kava ia, Apolo, e kese faʻi muʻa ia. Io. E se tau ia me pe kava leia mei koloa la. Kae ko le kava ia e aga latou loa faʻi la i fā taume leia o niu la. Fenāʻaki loa na e maʻua e tatou lenā kava e igoa ko le kao la mei ai, mei niu, o fā taume. Atelea, e feʻaki loa lona faʻi muʻa e koe mei kamataʻaga, o kaku loa ki lona fakaoki? Apolo, ka ano atu koe ki fā taume la, ku tio koe ko fā taume leia e mālie la, ti aga muʻa koe fakamaʻa oki a fā taume la. Saʻu, tuʻuti ma lau niu fakavisi ki taume, ka e i taume a ni neʻa i ai, saʻu fuli koe ki le ʻatea. Ti fakamaʻa muʻa koe fā taume la, e solo muʻa e koe, taina tuʻu koe ki fā taume la, e tako neʻa la e soko i koe maʻuli. Tonu ke fakamaʻa oki koe ke maʻa. Ti saʻu koe muʻa le gā neʻa la e iai ni gā tifi i ona fetuʻu la fā taume la. Tuʻuti koe ke masaʻu. Ti oki tuʻuti, ti ʻaumai koe a gā sele la toe sukiʻi i lalo. Matala ki toko ko fā taume la ia, e gā neʻa leia e somo ake i lalo la, ki fā palalafa la e aga koe sukiʻi. Tae fakalogologo na la sali ke mate oki fā taume la ia. E leʻese aoga foki lona faʻi ki kou maʻuli la talie e se mālie. Ti ʻaumai loa koe le kafa la ia o saʻi ai. O kaku ki aluga, faigā tuʻuti koe na matala, saʻu a le kili ki tafa, kae ko leia fai gā neʻa mei loto leia o fā taume la. A leia loa e aoga loa e, io. E fai foki koe la, mo a e mafaʻa, e mavete, ta ke tuʻuti koe la, ko ia e pati ai loa koe e fai latou loa ko gā sele la e kakai. E tasi loa le temi fai leia e tuʻuti ai le motu. Ai e se ave loa koe la ke nofo i tafa fale ki tai e maʻofa, io, e maʻofa a le fā taume la ia, ku se sali e. Oki, mai gā lau niu, fakapiki ki ai, nonoa, toe saʻi fakaoki pe lena faʻi koe fā taume la. O fakakalu ki lalo, ti ʻaumai fā fagu, o tautau atu ki ai. Fakalogologo loa e lagi na tautau sali, kae tau ano loa koe i le usu mo le lāʻatea, i leia loa, i aso e lua pe tolu, o fakalogologo ki leia na sali, ka ku tio faʻi koe ku sali mālie loa, ku tio koe ku sua fā fagu. Ti ko e faʻi koe la i le usu mo le afiafi. Kona foki, e oki, Atelea, a le saʻi koe fā taume la ki le kafa la, e oki la ti aga koe faigā tuleʻi mai? Io. E faigā tuleʻi koe talie e se aga foki lona tuʻu felāʻaki. Talie se sali e ki lalo, e sali e la i ifo ki aluga. Kae faigā tuleʻi muʻa koe ki lalo. E se tuleʻi loa koe i na la solo ku matule oki, taka fati loa ia mei tafito la. Ku na iai mālō a fane alai. E fakaola muʻa ailanei, tuleʻi māmālie. Kae e iai vaea e avatu koe ki ai, saʻi mai mei ki lalo ki palalafa leia. Nono, fai siga taʻofi. Na tuʻu koe apogipogi le usu, fai siga tuleʻi koe i na matala. Fai siga lomiʻi, toe fai siga lomiʻi koe muʻa, io. Na e anoano loa la matule oki ia ki lalo, Apolo. Temi ku sali oki loa ai. ʻAu mai loa gā fā sua la ia kae moʻa toe tuʻu loa lenā fā fine. Falo fai ki toko e pe fai koe ke oki pe saʻu koe tau ale alvala ia kae tuʻu ke fua. Atelea, ko leia le aga koe o saʻi takai a le kafa la i fā taume la, ko leā lona tupuʻaga? Ko neʻa foki ia e tupu loa lona la saʻi moʻo na mafaʻa. Io. E tio faʻi koe ki fā taume la ka fua mai niu la. E anoano e fua momoʻa, e fua kātoa la, mafaʻa ia. Kae fua mai ia ko fā niu. Ko ia loa leia e lili ai muʻa koe ki gā vala la. Ka ʻaua se mafaʻa ia la kae ke sali mai loa ia la ko le kao. Ko leia la tau aga faʻi fakapiki fā fagu lenā i le aso la, ti mafai ke maʻua faʻi se gā sua neʻa mei ai, pe ēai? Io. Kapau fakapiki tāua ailanei, ai pe e tou i toko la, ko apogipogi le usu toe ʻau koe toe fai siga tuʻuti o matala. Na malo. Lāʻatea toe ʻau koe toe faigā talaka toe tuʻuti. Koi tio koe ku sali loa ia la, tio loa koe ku sali loa. Atelea, ko lenei ia le sua kava e maʻua mei niu la. Ko leā lau fakalogo, talie na mali ku ke ʻasiʻasi ki ai, e makeke ake ia i lenei kava fakatatou tau asu i Futuna nei la? Apolo e, ko neʻa ia e pati faʻi au la talie ko au la e ku au i le inu i neʻa la. Ko fenua ia e konā saʻala faʻi latou la i lenā neʻa la, ena tua ko leia e nofo mai ta ko la foki fā pakete pale na la, e plastike a la neʻa, e pelepele neʻa la, ko neʻa la. Ti e inu koe la, e se konā oki koe i ai. Tae e se foki saʻu a neʻa e toe puli loa ki koloa la. Tae fai e latou le fenāʻaki latou. Na saga, Atelea, e igoa ia a le kava la ko le kao la, ko leia loa e inu e kita, ka oki kita ki lalo. Atelea, ko lenei loa a gāoi a tāua la, tio ku iai lona fua. E oki nei loa ia la, e iai niʻiki, e iai se tasi ake neʻa koi toe mai ki ai pe ku mālie ia? Nuki loa e la, Apolo, ko neʻa fua ia koi toe ki ai fakamaʻa, fakamaʻa. Ti fakaʻaoga muʻa e. Io, ti e fakamaʻa feʻaki loa, e fakatilo faʻi? Fakatilo faʻi, se gā musu ala. Io. Tio mai a aga loa ke fakamaʻa. Ti ko le fakaokioki atu, kāiga, o lo tatou temi felāvei lenei. Ko neʻa fuli ka tou aga fai, ti e maʻua ai ke tou aga o ʻono. A lenei ka tou fakaokioki atu ki ai, Atelea. E gai pū tāua a sula faʻi kāiga. Ea, e lo te muʻa kamata koe, ke ti tu mau pe fea. Fakalogo faʻi muʻa ki toka, Apolo, ko neʻa ia ku nofo ia la ku toka mālie. Io. Apolo, fakamanuʻia faʻi muʻa. Io, pati manuʻia foki kāiga i Tuvalu. Ea. Faʻi muʻa songa. Kasi kono neʻa la su mālie faʻi ia kae fakanono e la ku. Manuʻia faʻi kāiga. Fa po uli o hia. Ka ti mo ki manogi. Ko leā lau fakalogo, Apolo? Tau fua oki me. Kāiga, ko gatoʻaga lenā mo se gā fakamatala, mo se gā maʻu na ʻau mo lenei tamana ma tatou mei Tuvalu ki Futuna nei. Ka aoga foki ki se tasi, ka kātaki faifaitaki atu. Kae mali ko koga lenei e se fakatuʻania ki maʻuli leia o tatou la, kā ku mā poloaki mo alofa atu, kau toe felāvei mai ki vāsaʻa ka ʻau.